Los tres que vòlen parlar francés. I avè un còp tres rais qu'èran pècs com bèths tois, mès que vòlen anar a París per se ganhar la vita. Mès, se digó un, a París tot lo monde parla francés, e com haram nosautes? Ne sabèm pas díser un mot. E ben, se responó lo segond, que'ns lo cau aprene. Tot lo long dau camin qu'escotaram las personas qui parlan francés, e après que tornaram díser las medishas paraulas. Ah, aquò qu'ei una bona idèia, se digó lo darrèr. E los tres rais que's hican en camin, e da en avant, e da en avant. Lo purmèr ser en ua aubèrga, qu'entonèren un viatjor díser: «Nous-mêmes.» «Bon», se digoren los tres gojats, «cau aprene nous-mêmes.» E que tornèren díser e díser e arredíser «nous-mêmes» tot lo ser de paur de s'ic deishar desbrombar. Ben, en fait, qu'ei l'istòria de tres rais qui ne saben pas parlar francés, briga, que parlan sonque occitan e que vòlen se n'anar tà París, donc que ne coneishen pas un mot de francés. Donc i a un rai qui dit que cau s'aprene a parlar francés tot lo long dau camin. E donc qu'aprenen lo francés, que retienen las paraulas qui entenen. E donc, voilà, qu'aprenen, e a un moment dat que s'arretròban dens un bòsc e que veden un òmi mòrt per tèrra, donc que demoran aquiu a l'espiar e a s'atristar tau pròbe mòrt. E aquiu los gendarmes qu'arriban e que lo purmèr gendarme que demanda en francés: «Qui a tué cet homme ?» Donc lo purmèr rai que dit: «Nous-mêmes.» E lo dusau gendarme que demanda: «Pourquoi l'avez-vous tué ?» Donc lo dusau que dit: «Pour avoir de l'argent.» E aquiu lo darrèr gendarme que demanda: «Eh bien, vous allez nous suivre en prison et vous serez pendus.» E donc lo tresau rai que dit: «Ce sera bien fait.» Donc que parteishen en preson, que son penuts. Qu'ei un genre de conte qu'ei arridolent, un drin, que tròbi. E l'autor qu'ei de Félix Arnaudin, ne sabi pas tròp qui ei, a part qu'ei vadut a La Bohèira, dens las Landas, sinon, coneishi pas tròp. E qu'ei plan lo hèit que los rais que son bèstis e donc que se'n van en aprene los mots de francés, e donc dau còp que se hican dens ua galèra, pr'amor que van estar penuts e qu'ei arridolent.